Sa matange, ao hine je poi pho poi jam se je lalak, fail ne yemeng. Tüo fail ne meng ü kada, Konyak general phe against meng ne meng lak yo. Sa tüman WASU se inang, poi WASU sa iji je yo. KSU, KU, KNSK lan se jam lak. Ao hine je poi, lan se jam fight ne meng lak. Yang e tüman nyoi ma pu, hatüo tawai hahpu ha. Tawai yopu, hahpu jao yang lak. Hatüo wa kolak. Hatüo hanmong last phanang yo. Yu yo ngohpu ne jia, tawai yo ngoh ne jia, hanghe kani yo ngoh ne jia poi. Hatüo, tenyihpu hanmong ma, tüman, tenyihpu hanmong ma, ngai nyi kem nok, tia kem nok, ane yo yiji kema, ane pa hanmong ma kem nok, kem ande hao ne meng kema. Tüo te ao hi against ne meng lak. Tüo hi, tüo te support ne meng yong pa, nang e loss lak jai yo. Sa, issue pa ma village council lan. Sa, tenyih attendance ma, ao hi yepei wang ya pei, WASU office te ngoilak wong pong. Tia an chao te tüo yengoi ne meng kema, action na ke yu ma pu yalak, no wanda. Ao hi pa village council, ao hi pa student union yepei wang ya pei, KSU office ma holak. Ao hi pa village council yepei wang ya pei, KU office ma holak. Hoyang e, Konyak jingne se ipu nang, hesen yanao ya wa. Hange sang yakpu. Ninok toi ku pu nang yemeipu ma. Tawai hahpu jingne, tawai hahpu lana kulak plan ling. Kada mei lana yuinok tui ma pa ma sa nyam mei tuan mula na ke ngorang ke, toli ye mei pa ke ngorang ke. Mi hai te ngoh pa, yuinok nao te pa ma sa nyam nong kai. Tüo jingne tüo tin ne se biang. Tüo tin ne le ku kai, yan ma biang ngoh. Tüo jing he si, dang ne sang inyak ku. Tüo lipu kada ni, yuinok nao ne yemeng jingne sang inyak pa. Tüo hi te yana ü ne yepeipu. Tenyih yepeipu lan, moilan WASU office te tia an, man ngoi pa ngoilak wong pong. Tüo ngoi yang e, iman ting explanation, tüo clear explanation phalak jingne. Hatüo ma, hi pei ngoi pei, nüm ching yepei wong, ne meng kema nüm ching council te ngao pha tüo, students yepei wong, ne meng pei nüm ching students te ngao pha tüo. Ane village council lan te shao yelak pa jai nang. Village council level ma, ane KU level ma, yiji kema student level ma serve ne meng ngohpu kada jan hoi tawai hahyang e ngohpu ne meng kema, tia pu nyakang manlin pa tüolan men kati rak pong pong. Tüolan men ye kati. Ngai nyi te ngoi sha tüolan na iman post junyang ngorang ki se ipu ngao peipu ne meng kema, nüm ching council te action yalak. Village council, moilan mai chai ngoi ya. Ao hi ching council member ne tawai hahpa jan ngohpu ne meng kema, tüo ching te KU, KNSK, KSU kai, ane WASU initiate ne meng yang e, action nüm ching te yalak. KU level ma ngohpu ne jia poi, nüman apex te phalak, ngao phalak. Ao hi ne jia poi, KNSK ne jia, yopu ma involve ne meng ngohpu ne jia, hahpu ma involve ne meng ngohpu ne jia, student body ne jia poi, moilan te strict action yalak. NGOs, hatam aosin ngoi apai, ao hi tüo ma involve ne yemeng kong pong. Yang e, chinglan te ngao phanang, ao pa ne je poi WASU nüm ching te direct ngoilak, nüman te ngao ye phalak, direct checking ne menglak, sipai ya yang peilak, tüo tüman e, sa ching ching mepu ngaolan ya nang, tüo ching ma, tüo nok e tawai yo nong pai ja sa, yu yo nong pai ja sa, tüman e information collect ne mengnang, menyih pu hanmong ma tüman checking tayang pu sa, information collect ne mengnang, tüo collect ne meng, so pai jam sa, tüman ao pa ne je pu raid tailak, raid tai wan te, nüm ching te ngao ye phalak, nüma student federating unit lan te ngaonang, nüm ching te nüm raid pei ü te nüman te ngao ye pha pa hang ne pei she yilak jingne inang. Pei yang e tuan pei wan te, nüm ching te raid ne menglak jingne jampa ching ya pei lak, lak ching te menglak jingne wan ching pei lak, wan ching te menglak jingne ching phoi pei lak, ching phoi te menglak jingne shuyong pei lak. Heke pei wan te, nüm ching ma tüo ne meng kema, ao hi ching, ao hi pan ne je poi tüo heke tüo ne meng kema, action nan students union ne village council te yalak. Tüokhei ma, moilan aware ne meng ngoh ya, tia mu pu nyapang mu tüolan sa lak lak jingne, itüo, yopa lan tüo, ane yo hanghe action yalak ke nüm ching level ma ya tüo, ye ya ok ne meng kema, ye gai, ye yang e tüman tüo report mam she ye pha. Ane sa tenyih, nganyih. Hey, oto nang, tüokhei ma, moilan e yong mai chai ngoh kai. Hatüo tawai, drug, war against drugs se yang e, resolution ma KU e lengwang pu ngohnang, KU leng wang yang e, tüo wa mu wang pu pa, KU general meeting ma, hatüo wa KSU e KNSK jun kai se yang e, KSU e KNSK te empower ne meng yang ngohnang, tüo ma pass ne meng yang, tüman tui lengpu ngohnang, tüokhei ma, sa hanghe leng ya pei leng wan te, student na lan leng pa hanghe ji ja se, te la ki ji ja. Aniu, hanghe action ya pei ya wan te, ao hi pa nyu lom pa lom ne jia, e pa khong ne jia poi, hatüo pa nok tüman peipu ha ka nok ne meng peng tüokhei ma. I ta pa nyu se consider ne meng si yo sepu ngao lan ji pei kong pong. Tüo peipu ne meng kema, nang o equally involved ne meng nang o. Yang e, kem ne passenger gari lan, ao hi gari ma, tüman checking wan te, ao hi gari ma yu bottle ne jia, tawai ne jia poi, hanyang e tüo ne meng kema, nang gari seize meng lak, license lan seize meng lak. Tüokhei ma, Wakching e ya ma kempu gari lan, Mon to ngun ne jia, lekan te tüo ne jia poi, ampu nyu te kem ya poi, kempu gari lan na, sa matange hatüo tui hanyang yekemlak. Tüo hanyang kem tüo ne meng kema, nüman yang gari pa seize ne menglak. Tüolei ma nüman ne pa hatüo kata e hanyang nang ke se yang tüman te report kai. Tüman check ne menglak. Nang e check ne meng yeok, nang e ngao yeok ne meng kema, nang e tüman te report pha oklak. Tüo wan te tüman check ne meng i te polok te yang poi, hatüo ne iji pa nang e report ke pha pa ngoh yang e tüman ne apa tüo lak tüo ne meng kema tüo yopa, aniu, ya kem pa, pa he ang yang, nang te pa action yalak tüokhei ma. Hatüo passenger gari lan tüo, nüman te hatüo ngao lan chain dam nang, tüo aware ne meng wai.